ယိုကခေဗာအွို ကရီခါခွေတောမ်နာ ဝံကတိကညးတကျူစက်လိုယိုနီခမ်းတာ ပေ့မဲပေ့နာပိုဖုံတအွိုတအာ ခမ်းကူခမ်းနာဟဝ်ကိုက်ခရာ တစေထွာလိုတောက်ခမ်းစာ ခွေတောမ်နာ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1387 ဗာႏ ဒင်ႏစင်လာလောင်း 6 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2025 ဗာႏ ဒီဇင်ဘာလာ 10 နီꩻ မွန်နီꩻဗုဒ္ဓဟူး မုဟာကို မိမ်းခွာရူအခိန်ႏ အဝ်ႏနီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငဝ်း စသတင်ꩻဌာန တလီလောင်းအခရပ်ရန်ကို နီသွဉ်းသီး အီးဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏယင်း နီသွဉ်းသီး ကလာလန်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို သတင်ꩻတွမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန်ႏ သတင်ꩻထူꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီး ကအီးဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ သတင်ꩻထူꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ဖဲခွန်ဝေင်ꩻနယ်ႏအကို စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻဖုံႏ အဝ်ႏထူႏတခွန်စာအံႏကဒျာႏ ရပ်သားတခရိုꩻဖုံႏသတင်ꩻ၊ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻကို ကားလိုင်စင်ယိုအတုဒျာႏ ရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏရီစဲစ်ချေꩻလွေꩻထာꩻတဲင် မော့ꩻလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏသတင်ꩻ၊ ကွပ်စဲ့ꩻမန်းခွုမ်မာꩻတရာမုꩻတဲင် တလာအတွင် လိုꩻမူႏအဖြာꩻ 50 လွေ သီထိုꩻသတင်ꩻတွမ်ႏ စဝင်ꩻစာႏခရာႏ သတင်ꩻအလမ်ဖုံႏထွူ အီးဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း ဥပဒေတဖန်ခရာႏ သေစာငါႏ ရောမ်ဖရိုင်နဝ်ꩻသွူ။ ဘင်ဖီနာ ဘင်ဖီမဲမီဒျာ ယမ်ထိုတသင်ဗာႏပိုခိုနီနာအဒါ ဘင်ဖီမဲ ဘင်ဖီနာနီဒါ ဘင်ဖီနာ ဘင်ဖီမဲမီဒျာ ယမ်ထိုတက်ဗာႏပိုဖုံနီနာအဒါ ဖဲခွန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻဖုံႏ အဝ်ႏထူႏတခွန်စာအံႏကဒျာႏ ရပ်သားတခရိုꩻဖုံႏသတင်ꩻ။ ဖဲခွန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကို စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻတွမ်ႏ ရဲဖုံႏနဝ်ꩻ ဆွန်စူတွမ်ႏ ရပ်သားယဟန်ႏတဲင် အဝ်ႏထူႏတခွန် ရပ်သားတခရိုꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ဖဲခွန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကို စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ နွို့ယားကိုက်သွူ ရပ်သားလမ်းပါဖုံႏတဲ့ ထူႏတခွန်ပါ တန်ဖိုးအဝ်ႏတခရိုꩻဖုံႏ ဟူးအေက်ဖုံႏ ပလောင်အေက်ဖုံႏထွူတဲ့ လွေꩻစာအံႏချာ ပင်လောင်ꩻဖဲ့ꩻအကျောင်ꩻ ဒေႏသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ အီးထင်ႏပင်လောင်ꩻတာႏ ထုံးထင်ႏကာꩻလဲင်တဲ့ ကာꩻသြာနဝ်ꩻ မဉ်ႏတွိုႏစဲစ်ချေꩻရီကဲကိုခိန်ႏ ယိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻတပ်အရာႏအဝ်ႏသားတခရိုꩻဒျာႏ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻ အမဲန်နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးကထူႏတခွန်ဒါႏ ခွေသွဉ်းလမ်းကို တခရိုꩻဖုံႏဒျာႏတဲ့ နမ်းမော့ꩻ ဒေႏသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ခမ်းသားငဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻဖုံႏ ကထူႏတခွန်ဒါႏ ရပ်သားတခရိုꩻ ဖဲခွန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻသားယဟန်ႏနဝ်ꩻ စာချာဗော့ꩻ ဝွေꩻသီး လိုꩻအသရေတခရိုꩻသားထျꩻ လွုမ်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထူႏတခွန်တခရိုꩻနဝ်ꩻ စဲ့ꩻတပ်ရဲဖုံႏ ဆွန်စူထွူဝင်ꩻတဲ့ ထူႏတခွန်ငီꩻဒျာႏဝင်ꩻ မဉ်ႏတွိုႏ လိုꩻပင်လောင်ꩻဖဲ့ꩻနီဖြာꩻတဲ့ပါ ယိုခါꩻ ဝွေꩻသီးကထူႏဒါႏ ပပလောင်အေက်ဖုံႏတဲ့ တွမ်ႏကာꩻတန်ဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏဒင်ႏတောကဒျာႏတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်းနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါꩻနဝ်ꩻ ဖဲခွန်ဖဲ့ꩻ ရပ်သားယဟန်ႏနဝ်ꩻ သဲင်ꩻချာလမ်းလာလဲဉ်းရိုကီလဲ့ လမ်းကိုနဝ်ꩻ တခရိုꩻတမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻ တအဝ်ႏကိုက်ဒွုမ်တဖဲ့ꩻ ထမာꩻဖုံႏတဲ့ လွုမ်ꩻမာꩻအဆင်ႏတပျေႏတဝ်းဒွုမ်နဝ်ꩻမ မော့ꩻမွေး အယပ်ꩻခုဲင်ႏဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻကို ကားလိုင်စင်ယိုအတုဒျာႏ ရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏရီစဲစ်ချေꩻလွေꩻတဲင် မော့ꩻလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏသတင်ꩻ။ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻအကို အဝ်ႏထွမ်လွေꩻ ကားလိုင်စင်တအဝ်ႏတဝ်းထွူ ကားလိုင်စင်ကအဝ်ႏသားယိုတဲ့ ရိုꩻဒျာႏ လိုင်စင်တုတဲင် အဝ်ႏရီစဲစ်ချေꩻလွေꩻနဝ်ꩻမ အဝ်ႏမော့ꩻလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာလွေꩻဗာႏ ဒေႏသခံႏသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻအကို ဒီဇင်ဘာ 9 နီꩻ မွေးရခိုး 1 နာႏရီႏခွဲခိန်ႏရပ် ထွန်းတဆီရုံးခဲခူဖဲ့ꩻ ကအဝ်ႏဗော့ꩻဒါႏ လူဟော်မီးပွိုင့်ထျꩻ ကားလိုင်စင်တအဝ်ႏတဝ်းဖုံႏယို ပေ့လွေꩻတဖူလစ်ꩻဖဲ့ꩻထွူ အဝ်ႏစဲစ်ချေꩻသိမ်းလွေꩻတဲင် ကားလိုင်စင်ကအဝ်ႏသားတဲ့ ရိုꩻဒျာႏ လိုင်စင်တုတဲ့ အဝ်ႏရီစဲစ်ချေꩻလွေꩻဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ငါꩻဝွေꩻသီးနဝ်ꩻမ အသရေထွမ်ကားလိုင်စင်အဝ်ႏစား သံရိုꩻဒျာႏ လိုင်စင်နဝ်ꩻ အတုဒျာႏယင်းတဲ့ အနယ်ချာငါႏဒွုမ်ကတဝင်ꩻ စဲစ်ချေꩻကားတဲ့ အနယ်ကားလိုင်စင်ဟိုက်တဲ့ အော် ယိုနဝ်ꩻ လိုင်စင်စဲစ်ဒျာႏ ထွူလဲဉ်းသွူ ယိုနဝ်ꩻမွေးတဝ်း လိုင်စင်အစဲစ်အတုငါႏတဲ့ တသေတဝ်း အလွုမ်ꩻမော့ꩻတော်ပီးကဲတုဒျာႏယင်းတဲ့ ဒေႏသခံႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻလွေꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻအကို ကအဝ်ႏစဲစ်ချေꩻထွမ်လွေꩻဒါႏ လိုင်စင်တအဝ်ႏတဝ်းသားအစွိုꩻနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ယာဉ်ထိန်းရဲ၊ ရဲမှူး၊ စဲ့ꩻသားတွမ်ႏ ရဲစွိုꩻအစွိုꩻစွုံႏဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အမဲန်တဗာႏနဝ်ꩻ မဉ်ႏထွမ်ထွမ်ထာꩻ အဝ်ႏပျဲ့စုငါႏတဲ့ မဉ်ႏကွီအံႏထာꩻ မဉ်ႏဗဲန်တဝ်း ငါရေင်ပတ်နဝ်ꩻ ကွီသွူလဲဉ်းရွဉ် အဝ်ႏပါပျဲ့စုငါႏတဲ့ ထွာထွူတဲ့ လိုင်စင်နဝ်ꩻ မဉ်ႏမာꩻစစ်စစ်ချဲချဲနဝ်ꩻ လိုꩻသွံဖြာꩻရပ်လွုမ်ꩻတဲ့ သံဒေါ့ꩻကနယ်နဝ်ꩻ သရေသဲင်ꩻရန်ကုန်ခါꩻက ကားလိုင်စင်အဝ်ႏပါထွူဒျာႏ အဝ်ႏမဉ်ႏကွီအံႏဒွုမ်ကထာꩻ ရိုꩻဒျာႏ လိုင်စင်တုတဲ့ ဝါးဒျာႏကားလိုင်စင်အဝ်ႏတဲ့ ယိုတဝ်းဗာႏတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻသုပ်လွေꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ ဒီဇင်ဘာလာ 9 နီꩻနဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻထန်ႏ အေးသာယာဝေင်ꩻအကို လိုင်စင်တအဝ်ႏတဝ်းသားဖုံႏယိုတဲ့ အဝ်ႏစဲစ်ချေꩻခြင်လွေꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပွုဒ်နဝ်ꩻ ကွပ်စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻဖုံႏ ရဲဉ်ႏလွဉ်စဲ့ꩻရေꩻတဲင် လွယ်ကောဝေင်ꩻနယ်ႏကို တွိုက်ပွယ်ꩻထွာကျုံႏနီꩻသတင်ꩻ။ စဲ့ꩻမန်းတပ်တွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏတရေ့နွို့လွဉ်ကဒျာႏ ကျောက်တနျာခမ်းနယ်ႏဖဲ့ꩻတဲင် လွယ်ကောဝေင်ꩻနယ်ႏ လွယ်လဲမ်ဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ တွိုက်ပွယ်ꩻအဝ်ႏထွာလွေꩻ ကျုံႏနီꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အဝ်ႏဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏဖဲ့ꩻတဲ့ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻနဝ်ꩻ တွမ်ႏစဲ့ꩻရဲင်အာအာတဲင် ရဲဉ်ႏသော့ꩻလွဉ်စဲ့ꩻရေꩻ ကျောက်တနျာခမ်းနယ်ႏ လွယ်ကောဝေင်ꩻနယ်ႏ လွယ်လဲမ်ဝေင်ꩻဖဲ့ꩻတဲင် တဲ့စစွဉ်ႏ နိုဝင်ဘာလာခိန်ႏကာႏ တွိုက်ပွယ်ꩻကထွာနဝ်ꩻ ရင်ကျုံႏနီꩻစွဉ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တွိုက်ပွယ်ꩻကထွာနဝ်ꩻ ရင်ကျုံႏနီꩻနီꩻစွဉ်ႏ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO စွိုꩻ ဆွန်စူဝင်ꩻတဲ့ ရဲဉ်ႏလွဉ်စဲ့ꩻရေꩻ တွိုက်ခါလွေꩻပါဒုံဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏတွိုက်ပွယ်ꩻကို ဝွေꩻသီးဖဲ့ꩻ ထဲသွုံꩻမုꩻ အဝ်ႏအာဒျာႏရိုကီလဲ့ အထဲမ်သော့ꩻထဲင်းထဲင်းကဒျာႏ လိုꩻရဲင်အာဖုံႏတဲ့ အဝွဉ်ရီ သတင်ꩻရေꩻခိုသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ မင်းထူး လွိုင်ကောဝေင်ꩻနယ်ႏ ထီဆဲခါးဆနဝ်ꩻဖဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ တဲစဲ့ ဒီဇင်ဘာလာ 1 နီꩻ ဗာႏလွေꩻ 4 နီꩻကို စဲ့မန်းတပ်စွုꩻတောမ်ႏ အွော်ဝွဉ်ရေꩻတပ်စွုꩻသား တွိုက်ပွယ်ꩻထွာသန်လွေꩻကအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ဝွေ့တောမ်ႏ တွိုက်ပွယ်ꩻကထွာလွေꩻနဝ်ꩻယိုတဲင် PNO ခမ်းသားစဲ့စွုꩻဖဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏဖန်ဖြဲဝါဒ ဒင်နဲလွေꩻက ဝွေꩻသီး လိုꩻမုꩻလိတ်မဲ့ငါလောင်းနဲနဲနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်စဲ့မန်း ခွုမ်မာꩻတရမ်မုꩻတဲင် တလာအတွင် လိုꩻမူႏအဖြာꩻ 50 လဵု သီထိုꩻသတင်ꩻ။ ကွပ်စဲ့မန်း ခွုမ်မာꩻတရမ်မုꩻတဲင် နေင်ႏ 2025 နိုဝင်ဘာလာအကို လိုꩻမူႏအဖြာꩻ 51 ဖြာꩻ သီထိုꩻထွူ 57 ဖြာꩻ လလွေꩻထာꩻဆာႏအကျောင်ꩻ မန်းလိုꩻမူႏသမဂ္ဂ BWU နဝ်ꩻ ထေပ်လန်ခါꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ကထွူထိုꩻလဲဉ်းဒါႏ နိုဝင်ဘာလာအတွင်ကို တောမ်ႏထာꩻကျောင်ꩻတွိုက်ခါꩻမုꩻတဲင် တခမ်းလွုမ်အကို လိုꩻမူႏသီထိုꩻ 37 ဖြာꩻ၊ ကွပ်ခါစွုခုမ်တန်တဲင် သီထိုꩻဗာႏအဖြာꩻ 10 အကျောင်ꩻ ထေပ်လန်ခါꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ ကွပ်စဲ့မန်း တရာꩻတဝ်း မာꩻသီမုꩻတဲင် သီထိုꩻဝင်လီဒ် ခမ်းဗာႏစွော့ကာထွူငါ လိင်ပိုင်းဆိုင်ရာတွို လလွေꩻထာꩻဆာႏငတ်ဖြာꩻ၊ ကွပ်ဗုံးပလိုဟံႏကိုတဲင် လလွေꩻထာꩻဆာႏတဖြာꩻအကျောင်ꩻ ထေပ်လန်ခါꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ အသက်အသုမ်ထိုꩻဒါႏ လိုꩻမူႏ 51 ဖြာꩻအကို သူဖြာꩻနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ သက်လ 18 နေင်ႏမလအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တဲစဲ့ စဲ့မန်းကသိမ်းစဲ့အာဏာထွူ 5 နေင်ႏကာလအတွင် တောမ်ႏရာဇဝတ်မုꩻဖုံႏ လိုꩻအခွင်ꩻအရေꩻဖုံႏ တောမ်ႏအနယ်ႏပေါင်းစုံတဲင် အဝ်ႏလကျိုခွုမ်မာꩻလွေꩻအကျောင်ꩻ BWU ထေပ်လန်ခါꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုင်းနဝ်ꩻ မန်းခမ်းသတင်ꩻမီဒီယာကိုနဝ်ꩻ လိုꩻမူႏနွို့ပါမုꩻ အာလွောန်အကျောင်ꩻ တကမ္ဘာလွုမ်ဆဲင်ႏရာꩻ ပွိုင်ထွားမီဒီယာစွုꩻ ဒေါ့ꩻသတင်ꩻ။ မန်းခမ်းကို ကအဝ်ႏဒါႏ သတင်ꩻမီဒီယာကိုဖုံႏနဝ်ꩻ လိုꩻမူႏနွို့ပါသော့ꩻမုꩻ အဝ်ႏအာလွောန်အကျောင်ꩻ တကမ္ဘာလွုမ်ဆဲင်ႏရာꩻ ပွိုင်ထွားမီဒီယာအစီႏအစဲန်ႏ Global Media Monitoring Project GMMP စွုꩻနဝ်ꩻ ထေပ်လန်လွေꩻ လိတ်အစီႏရင်ႏခံႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းသတင်ꩻမီဒီယာဖုံႏကို လိုꩻမူႏဖုံႏနဝ်ꩻ သတင်ꩻရွီးခိုႏသားအနေႏ နွို့ပါသော့ꩻမုꩻနဝ်ꩻ 2017 ဗာႏနေင်ႏခိင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏ 17%၊ 2020 ခိင်ႏနဝ်ꩻ 18% ဖုံႏထွူ ဟန်ႏနေင်ႏ 2025 ဗာႏနေင်ႏကိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏလွောန်စွုန် 29% အကျောင်ꩻ ရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏတဲက်ထွားနဲတောမ်ႏ မီဒီယာအခန်ꩻကဏ္ဍဖုံႏနဝ်ꩻ ထီလေ့ ဟွိုန်ငဝ်းကဏ္ဍကိုနဝ်ꩻ လိုꩻမူႏပါသော့ꩻမုꩻ အဝ်ႏ 44% လွုမ်တဲင် ထွာအအာသွတ်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ GMMP အစီႏစဲန်ႏကိုနဝ်ꩻ မန်းခမ်းအနေႏ မန်းခမ်းလိုꩻမူႏသတင်ꩻသားအစွုꩻ Myanmar Women Journalist Society ကိုတဲ့ အဝ်ႏခွုမ်မာꩻငီꩻနဲနဲအကျောင်ꩻ ရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ ကွပ်စဲ့မန်း သိမ်းထူႏခါꩻခမ်းထီအာဏာတဲင် ပိုင်ဝွေ့တောမ်ႏ သတင်ꩻမီဒီယာကိစ္စဖုံႏယို စဲ့မန်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏထိန်းချုပ်တိဉ်ခါꩻဒျာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပင်လောင်း လွိုင်ကျဲင်ရေတပ်အကို စဲ့သားတသာဖုံႏ လွောင်ႏတခွုန်ထန်ႏသား စွုမ်နီꩻ အဝ်ႏအာလွောန်သတင်ꩻ။ ပင်လောင်း လွိုင်ကျဲင်ရေတပ်အကို စဲ့သားတသာဖုံႏ လွောင်ႏတခွုန်ထန်ႏသား စွုမ်နီꩻ အဝ်ႏအာလွောန်အကျောင်ꩻ သေထွာလွေꩻဗာႏ ကအဝ်ႏဗော့ꩻဒါႏ လွိုင်ကျဲင်ရေတပ်သားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖြတ်ခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏကို ကအဝ်ႏဒါႏ လွိုင်ကျဲင်ရေတပ်စခန်းအကို စဲ့သားတသာဖုံႏ လွောင်ႏတခွုန်ထူႏသား စွုမ်နီꩻ အဝ်ႏအာလွောန်တဲင် ထိုမ်ႏဆွုမ်လွောန်ဗာႏ စွုမ်နီꩻနီꩻထွူ ဟန်ႏနေင်ႏအတွင် ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏအကို ကသိမ်းခါꩻဒါႏ ကားဖုံႏယိုလဲ့ အဝ်ႏစာတခွုန်လွေꩻပါအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါတဲ့ စဲ့တသာရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဟဲ့ꩻလွောန်ဒျာႏမဲင်ကိုတဲ့ တသေတဝ်း သွဉ်ဖေႏဝွေꩻသီးသွဉ်တန် သွဉ်ထွူတဲ့ လွောင်ႏတခွုန်ထူႏခါꩻဒျာႏ အဝ်ႏထိုမ်ႏဆွုမ်လွောန်ဗာႏဒျာႏ စွုမ်နီꩻနီꩻ တပ်ကဲကရီတဖြာꩻနဝ်ꩻတဲ့ ပေါင်းတောမ်ႏတပ်ထောက်ပို့တဲ့ ကသိမ်းလခါꩻဒါႏ ကားဖုံႏ၊ နမ်းမန်းဖုံႏ၊ ရိက္ခာဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏစာတခွုန်ထန်ႏထူႏတဲ့ ကအဝ်ႏဗော့ꩻဒါႏ လွိုင်ကျဲင်ရေတပ်သားနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻလွေꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့တပ်လွိုင်ကျဲင်ရေတပ်စခန်းအကို ဟန်ႏနေင်ႏ 2025 ဗာႏ မတ်လာအကို ကသိမ်းလခါꩻဒါႏ ကားတောမ်ႏသင်ဖုံႏယို အဝ်ႏစာတခွုန်လွေꩻအကျောင်ꩻ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻသွုပ်လွေꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူ နိုဝင်ဘာလာအတွင် ပင်လောင်းတောမ်ႏ ဖယ်ခုံတွိုက်ပွယ်ꩻအခါ တောင်သလုင်တွိုက်ပွယ်ꩻအကို စဲ့မန်းဖဲ့ꩻ အရာႏအဝ်ႏသားတဲ့ပါ သီထိုꩻကွတ်ဖြာꩻထွူ ဆွုမ်လလွေꩻစဲ့သားနီဖြာꩻတောမ်ႏ သိမ်းလလွေꩻကျူခရွိုင်ဖုံႏအကျောင်ꩻ MBPDF လီယုံတပ်စွုꩻ ထေပ်လန်ချက်အလꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုင်းနဝ်ꩻ မန္တလေးကိုနဝ်ꩻ လွေꩻသဲင်ꩻခဲင်းငါထာꩻသားဖုံႏလဲ့ တောမ်ႏ PSMS စနစ်တဲ့ စဲ့မန်း အဝ်ႏစဲစ်ဆေꩻလွေꩻစဲ့လဲဉ်းသတင်ꩻ။ မန္တလေးကိုနဝ်ꩻ အတွင်ယို လွေꩻသဲင်ꩻခဲင်းငါထာꩻရပ်သားဖုံႏတဲ့ စဲ့မန်းနဝ်ꩻ တောမ်ႏ PSMS စနစ်တဲ့ အဝ်ႏစဲစ်ဆေꩻလွေꩻပါလိုꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲစ်ဆေꩻမုꩻအကို စဲ့မန်းစူချာလကထွာဒါႏ စဲ့တပ်စွုꩻ၊ ရဲ၊ ထွေအုပ်တောမ်ႏ ရပ်ရွာလွုမ်ဗဲင်းရေꩻတာႏ ကထေဗူꩻခါꩻဒါႏ ပျူစောထီးစွုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ထူႏတာႏဝွန်ႏ ခွုမ်မာꩻလွေꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မန္တလေးကို ကရီးခိင်ႏနဝ်ꩻ မိဉ်ႏစဲစ်ဆေꩻတဲ့ စဲစ်ဆေꩻဂိတ်ဖုံႏ၊ သံကဲတူဗော့ကိုဖုံႏလွုမ်ထွူ ယိုခါနဝ်ꩻ ရီမင်း ကွီမှတ်ပုံတင်တဲ့ တဲက်ထွားနဲစွုန် ဝွေꩻသီး တက်ဘလက်ကို ကသော့ꩻခါꩻဒါႏ PSMS စနစ်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏထွူ စဲ့မန်း PSMS စနစ်ကိုနဝ်ꩻ နိုင်ငံရေးအလꩻ ဝွေꩻသီးကဗွောင်ခါꩻဒါႏအမုꩻ လိုꩻစာရင်ꩻဖုံႏ၊ ဝွေꩻသီးကလိုႏဆွုမ်ဒါႏ လိုꩻအချက်အလက်ဖုံႏ အဝ်ႏသော့ꩻခါꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဲကရီးခိင်ႏနဝ်ꩻ PSMS စနစ်ယို စဲ့မန်း သုင်ꩻဒျာႏကို ဝေင်ꩻနွို့ထန်ႏဂိတ်ကိုတောမ်ႏ စဲစ်ဆေꩻရေꩻဂိတ်ကိုလွုမ် ရိုꩻကီလဲ့ မန္တလေးဝေင်ꩻကို အရီးနီꩻဖုံႏနဝ်ꩻ လိုꩻထေဖော်ဆန္ဒသားအဝ်ႏတဲ့ ဖေႏနေကဆွုမ်လတာႏ စဲ့မန်း အဝ်ႏမာꩻလွေꩻနဲနဝ်ꩻဒျာႏအကျောင်ꩻ ဒေသခံသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ နီနာꩻခမ်းသားပူႏဝေး မွိုးဖါကျွံဖြတ်ဖြတ် မဲ့ယိုဖေႏကလေး နာꩻဖေႏကဆန်ကျွံဖြတ်ဖြတ် အွဉ်ႏဝင်ꩻနာꩻထွာ ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ နယ်လင်ꩻခါꩻ မေတ္တာႏ ခရိုင်နေပါ။ ယိုတလဲင်ႏ နီသွဉ်းသီး အီဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း ရွမ်ဖြိုင်ကဏ္ဍတဲင် နီသွဉ်းသီးကအီဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ ရွမ်ဖြိုင်မိဉ်ꩻနဝ်ꩻ ဥပဒေႏတဖန်ခရာႏ သေသင်ငါ အမိဉ်ꩻလာနဝ်ꩻသွူ။ ရွမ်ဖြိုင်ယိုတပုန်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးတဲမ်းဖြိုင်ဗာႏပိုလဲဉ်း ခမ်းသားငေါဝ်းလိက်သေသင် အမုဲင် 5၊ အစဉ်ႏ 43 ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲက်ငီးတွမ်ႏခေတ်ယိုခါတဲ့အဝ်ႏ ကဲက်ငီးတဝ်းတဲ့အဝ်ႏတဲင် တလဟောထားဗာႏတဝ်းဒွိုန်းသားတာ ရေႏရွယ် ခရိုင်နယ်လွေꩻဖေႏယင်းတလဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ သင်အဝ်ႏလိုꩻအဒုံ သင်အုံလိုꩻအခမ်းကိုယိုနဝ်ꩻ ကွပ်တမုဲင်မာ ဖန်ဗာႏတူတဖန်ဟောင်း၊ ကွပ်တမုဲင်မာ အွဉ်ႏဗာႏတူဥပဒေႏဟောင်း၊ ကွပ်တမုဲင်မာ ထေဗာႏစည်းကမ်းဟောင်း နီလိုꩻသီးသဘာဝယို ယလဲင်ႏလဲင်ႏနဝ်ꩻ ငမ်းခရာႏ ဟောမွေးငါထာꩻနဝ်ꩻသွူ။ ထာꩻသေပညာႏကခရောချေ ခိုင်ခိုင်တရာꩻမဲ့ကခေဒါႏ လိုꩻသီးဖုံႏနဝ်ꩻ မောင်ကျန် လပင်ခွမ်မာꩻခွင်ꩻ အာဏာႏတကျူတကျီပေငါလဲ့ ကရနွောင်ꩻဒါႏ လိုꩻတဖြာꩻ မွေးတဝ်းလဲ့ လိုꩻတစွိုးစွိုးအလောင်းယို နဝ်ꩻကျန် ဖိပနာအတင်း ဖေႏတမ်းအံႏနွောင်ꩻ ကနေက်ကျက်ကမာꩻလွေꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏထီႏဟွိုန်ဗာႏခုခုငါသွူ။ ကွပ်ကျန်ဒျာႏ ဝါခိုယို မုက်မုက်ရိုင်ရိုင် တွဲနက်တဲ့ မာမူႏသီထိုꩻဗာႏအကျောင်ꩻခရာႏဖုံႏ၊ ကွပ်ကျန်ဒျာႏ လမ်းဗွေနေက်ကျက်အံႏနွောင်ꩻတဲ့ ကထွာထန်သွဉ်းသီး တူဗာႏထာꩻသီအကျောင်ꩻခရာႏဖုံႏ၊ ကွပ်ကျန်ဒျာႏ မွိုးဖါသီး ကျူလန်ခင်လန် တွဲတမွိုးငါပိုတဲင် ကထွာပိုခိုပိုမူႏသီး သီထိုꩻဗာႏအကျောင်ꩻခရာႏဖုံႏ နေတွမ်ႏ ကျူခုမ်ချင်အာဏာႏတဲ့ နေက်ကျက်အံႏနွောင်ꩻ လိုꩻအာပေႏတဖြာꩻဖြာꩻ မွေးတဝ်းလဲ့ တစွိုးစွိုးယိုကျာနဝ်ꩻ ဥပဒေႏဒိုတခရိုမူႏ အာကပေႏဒါႏ ခမ်းထီကိုဖုံႏ လိုꩻတသေနာႏတဝ်း ဥပဒေႏဖုံႏ လက်နာႏဥပဒေႏ တအဲဉ်ႏတဝ်းဒါႏဖုံႏကိုယို ခုခု အဝ်ႏထီႏဗာႏငါနဝ်ꩻသွူ။ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကိုယိုလဲ့ တွမ်ႏကျူချင် တွမ်ႏအာဏာႏ အာကတလဒါႏ အစွိုးအဗူႏယို ကအဝ်ႏလွေꩻအံႏနွောင်ꩻဒါႏ လိုꩻတဖြာꩻ မွေးတဝ်းလဲ့ ရင်အာကပေႏဒါႏ လိုꩻထမ်းသား ခမ်းသားနဝ်ꩻ ကွပ်သေနာႏဥပဒေႏသား ချေနေငါတဲ့ဟောင်း၊ အဝ်ႏသေနာႏဒျာႏ လက်နာႏတဝ်းဒျာႏဟောင်း၊ ထာꩻအံႏနွောင်ꩻ နေက်ကျက်လွေꩻဝင်ꩻ ထာꩻဆွမ်တွဲတမ်း ကွီရွဉ်ယို ပြဿနာႏယို ဗာႏတူဟန်သနီ အဝ်ႏဟွိုန်ဗာႏနေဒွိုန်းနဝ်ꩻသွူ။ ဟိုင်လွဉ်ငါ နွောင်ꩻအံႏဝင်ꩻနဝ်ꩻ လိုꩻအချင်ချင် နွောင်ꩻအံႏဝင်ꩻအကို အာရင်တလ လိုꩻစွိုးအာသီး ဆွမ်ကျုံကျာထူ လိုꩻအာပေႏတဖြာꩻတဲ့ ဗွန်နဲထီအဝ်ႏသော့ကျူယာကို ပနီမာꩻဆာနေက်ကျက်မာꩻသီနဝ်ꩻ ယင်းခမ်းသားမာꩻဒါႏ မုက်ရင်တုံလွဉ်ငါ ထာꩻမာꩻနဝ်ꩻသွူ။ လိုꩻအာဏာႏအဝ်ႏစွိုးနဝ်ꩻ လိုꩻအာဏာႏကင်ꩻသားတဖြာꩻအလောင်း ပဲစ်တမ်း စီရင်ႏတရာꩻရေꩻကိုတရူးတဝ်း ဥပဒေႏအလꩻ ဆွမ်ကျုံဟဲ့ꩻလွေꩻထူ ဝွေꩻသီးကမဉ်ႏလꩻဒါႏ သတင်ꩻတခရို ငေါဝ်းငွာမင် ကျတဲင် တစွိုးစွိုးယိုအတွက်တရူးတဝ်း ကျက်ချေရီရောင်တွင်နဝ်ꩻ မာꩻဆာနေ မွေးတဝ်းလဲ့ ဖေႏကဒေါ့ꩻထန်နဝ်ꩻ ဖေႏကကျင်ဆာတဲ့ နေက်ကျက်နေယိုဖုံႏနဝ်ꩻ ပါဝင်ထိုꩻလဲဉ်း အဟိုင်လွဉ်ငါ ဥပဒေႏကင်ꩻထာꩻမာꩻကိုသွူ။ ကွပ်နဝ်ꩻမာ သတင်ꩻထူအချက်ဖုံႏတရူးတဝ်း ပမုဲင်မဉ်ႏကွီကွီ ငေါဝ်းကျုကျန်ဖုံႏ ငေါဝ်းထန်ဒေါ့ꩻတကောင်ဖုံႏတယဝ်း နေတွမ်ႏ နမ်ကျင်တရာꩻကိုင်ထာꩻမာꩻတဲ့ မဉ်ႏကွီကွီ ယံမ်ဖေႏခွန်ချာ လိက်လာႏလိက်ကျောင်ဖုံႏ တခရိုတစွိုးစွိုးဖုံႏတဲ့ နေတွမ်ႏ အဓမ္မထာꩻနွောင်ꩻတဲ့ မဉ်ႏကွီကွီ ကျကျန်ထာꩻမာꩻဖုံႏယို ပမုဲင်တရူးတဝ်း နေတွမ်ႏ ထာꩻနွောင်ꩻ ဖေႏကခုမ်မာꩻဗာႏမွေးနဝ်ꩻ ရဲရှိပြဋ္ဌာန်းချက်ယို ပဲစ်မူႏဆဲင်ႏရာႏဥပဒေႏကို အကျင်အမင် အဝ်ႏပြဋ္ဌာန်းခါꩻလဲဉ်း အွိုင်တရင်သရျာ သူရှိပိုင်ဗာႏကိုနဝ်ꩻကသွူ။ ပဲစ်မူႏဆဲင်ႏရာႏဥပဒေႏကို မူလီပြဋ္ဌာန်းချက်ဖုံႏနဝ်ꩻ ပုဒ်မ 330 လောက်နေတဲ့ ကွီငေါဝ်းခံႏကျွန်တဲ့နဝ်ꩻ ယံမ်ကဖေႏချာတခရိုတဲင် မာꩻနေထာꩻနွောင်ꩻ အဓမ္မတဲ့နဝ်ꩻ ထွာယံမ်ကဆာမူႏ ခံႏဗာႏအမာꩻသားထျꩻတရူးတဝ်း တွမ်ႏခံႏဗာႏအမာꩻသား အကျိုးပင်းဝဲဒါႏ လိုꩻသားထျꩻတရူးတဝ်း ပဲစ်မူႏ မွေးတဝ်းလဲ့ အကျင်ကိုင်မူႏ ထွာနွောင်ꩻအီဒါႏ ငေါဝ်းခံႏကျွန် မွေးတဝ်းလဲ့ နယ်ဒါႏ ဖေႏသတင်ꩻအချက်ဖုံႏယို ယံမ်ဒေါ့ꩻထန်နဝ်ꩻ လောက်နေတဲ့ ကွီတဲ့နဝ်ꩻ ခံႏဗာႏအမာꩻသားထျꩻ မွေးတဝ်းလဲ့ တွမ်ႏခံႏဗာႏအမာꩻသား အကျိုးပင်းဝဲဒါႏ လိုꩻသားထျꩻ တခရိုတရူးတဝ်း အငိုꩻတန် လိက်လာႏအမုဲင်အကဲတ်ꩻတရူးတဝ်း ယံမ်ဖေႏချာ မွေးတဝ်းလဲ့ ယံမ်ဖေႏကဖေႏချာ မွေးတဝ်းလဲ့ ဒေါ့ꩻကွီကချာတဲ့နဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုႏချက်ဖုံႏယို ယံမ်ကဖေႏချာတဲ့နဝ်ꩻ မွေးတဝ်းလဲ့ တခရိုတရူးတဝ်း အငိုꩻတန်လိက်လာႏ အမုဲင်အကဲတ်ꩻတရူးတဝ်း ကလꩻချာနွောင်ꩻအီဒါႏ သတင်ꩻယို ယံမ်ကဖေႏနဝ်ꩻ မဉ်ႏမာꩻနေ အနွောင်ꩻအဓမ္မတဲ့နဝ်ꩻ ပမုဲင်တယဝ်း အဝ်ႏလွိုꩻလွိုꩻ ဖေႏကဆာ မဉ်ႏမာꩻနေနမ်းနဝ်ꩻ ပါနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထောင်ႏတမ်းဗာႏ 7 နေင်ႏ တစွိုးစွိုးယို အွဉ်ႏထွဲထုတကာႏတဝ်း ရွဉ်တမ်းလဲ့ အွဉ်ႏထွဲပါနွောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဥပမာႏဖုံႏနဝ်ꩻ ပဲစ်မာꩻလွဉ်ကာႏ ရာဇဝတ်ပဲစ်မူႏအကျောင်ꩻ ဖေႏကလꩻငေါဝ်းခံႏကျွန် တာႏဝန်ႏခံႏ မောင်ဖြိင်းထျꩻယို ကထွာအရာႏအဝ်ႏ ရဲမောင်ဘွာနဝ်ꩻ နေက်ကျက်အံႏနွောင်ꩻနေ မောင်ဖြိင်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻတဲင် ပုဒ်မယိုအလꩻ မောင်ဘွာနဝ်ꩻ ထွာပဲစ်မာꩻလွဉ်ကာႏလဲဉ်း အပဲစ်နဝ်ꩻသွူ။ ထူတခွန်ဒါႏတခရို ကအွဉ်ႏဒါႏအရပ်ယို ယံမ်ဖေႏကအွဉ်ႏနယ်ဖေႏနဝ်ꩻ အရာႏအဝ်ႏ ရဲမောင်ဘွာယို နေက်ကျက်အံႏနွောင်ꩻနေ မောင်ဖြိင်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻတဲင် ပုဒ်မယိုအလꩻ ရဲမောင်ဘွာနဝ်ꩻ ထွာပဲစ်မာꩻလွဉ်ကာႏလဲဉ်း အပဲစ်နဝ်ꩻသွူ။ အဝ်ႏလိုႏဖေႏချွင်ဗာႏအခွန်ႏတဲ့ ဖေႏချွင်ဗာႏလုတဝ်းဒွိုန်း အဝ်ႏကိုက်ꩻထဲင်ဒါႏရွဉ်ယို ယံမ်ဖေႏကချွင်နဝ်ꩻ အရာႏအဝ်ႏကိပ်အခွန်ႏတောႏသား မောင်ဘွာယို နေက်ကျက်အံႏနွောင်ꩻနေ မောင်ဖြိင်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻတဲင် ပုဒ်မယိုအလꩻ ကိပ်အခွန်ႏတောႏသား မောင်ဘွာနဝ်ꩻ ထွာပဲစ်မာꩻလွဉ်ကာႏလဲဉ်း အပဲစ်နဝ်ꩻသွူ။ အဝ်လူႏဖေႏတခတ်ခါယို ယံမ်ကဖေႏနဝ်ꩻ အဗွေႏပဲင်မောင်ဘွားယို နွောင်ꩻစက်ꩻအမ်နွောင်ꩻနေ မောင်ဖြိင်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻတဲ့င် ပုတ်ꩻမွိုင်းယိုအလꩻ အဗွေႏပဲင်မောင်ဘွားယို ထွာပက်မꩻလွဉ်ꩻကာႏလဲ အပျဲတ်နဝ်ꩻသွူ။ ပုတ်ꩻမွိုင်း 331 လွောက်ꩻနေတွော့ꩻ ကွိုက်ငဝ်းခမ်းစွန်တဲ့နဝ်ꩻ ယံမ်ကဖေႏခင်ꩻတခူးတဲ့င် မာနေ ထနွောင်ꩻအဒမတဲ့နဝ်ꩻ ထွာယံမ် ကဆာစဲင်တောႏသန်မူ။ ခမ်းဗာႏအမာႏသားထျꩻတရူးတဝ်း တွမ်ခမ်းဗာႏအမာႏသားအကျိုးတဲ့ဆဲင်ဒါ လူႏသားထျꩻတရူးတဝ်း ပျံတမိုးမွိုင်းတဝ်းလဲ့ အကျဲင်ꩻကိုက်မူထွာနွောင်ꩻအီဒါ ငဝ်းခမ်းစွန်မွိုင်းတဝ်းလဲ့ နွောင်ꩻဒါဖေႏသတင်ꩻအချက်ဖုံႏယို ယံမ်ဒေါ့ꩻထန်နဝ်ꩻ လွောက်ꩻနေတွော့ꩻကွိုက်တဲ့နဝ်ꩻ ခမ်းဗာႏအမာႏသားထျꩻမွိုင်းတဝ်းလဲ့ တွမ်ခမ်းဗာႏအမာႏသားအကျိုးတဲ့ဆဲင်ဒါ အလူႏသားထျꩻတခူးတရူးတဝ်း အငူးတန်လိကလာႏအမိုက်ꩻအကဲတ်ꩻတရူးတဝ်း ယံမ်ဖေႏခင်ꩻမွိုင်းတဝ်းလဲ့ ယံမ်ဖေႏကဖေႏခင်ꩻမွိုင်းတဝ်းလဲ့ တွော့ꩻကွိုက်ခင်ꩻဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ အဝ်လူႏခင်ꩻဖုံႏ ယံမ်ကဖေႏခင်ꩻတဲ့နဝ်ꩻ မွိုင်းတဝ်းလဲ့ တခူးတရူးတဝ်း အငူးတန်လိကလာႏအမိုက်ꩻအကဲတ်ꩻတရူးတဝ်း ကလꩻခင်ꩻနွောင်ꩻအီဒါသတင်ꩻဖုံႏယို ယံမ်ကဖေႏနဝ်ꩻ မီးမာနေ အနွောင်ꩻအဒမတဲ့နဝ်ꩻ ပမိုက်ꩻတယဝ်း ဖေႏကဆာတောႏသန် မီးမာနီနမ်းနဝ်ꩻ ပာနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထောင်ꩻတမ်းဗာ 10 နေင်ႏ တစဲးစဲးယို အွဉ်ႏထွဲထုတကာႏတဝ်း ရွဉ်ႏတမ်းလဲ့ အွဉ်ႏထွဲနွောင်ꩻပဒျာႏသွူ။ ဥပမာဖုံႏနဝ်ꩻ ပက်မꩻလွဉ်ꩻကာႏ ရာဇဝတ်ပျံတမိုးအကျိုင်း ဖေႏကလꩻငဝ်းခမ်းစွန် တာဝန်ခံ မောင်ဖြိင်းထျꩻယို ကထွာအရာႏအဝ် ယဲမောင်ဘွားနဝ်ꩻ မာဆာစဲင်တောႏသန် မောင်ဖြိင်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻတဲ့င် ပုတ်ꩻမွိုင်းယိုအလꩻ မောင်ဘွားနဝ်ꩻ ထွာပက်မꩻလွဉ်ꩻကာႏလဲ အပျဲတ်နဝ်ꩻသွူ။ ထုတခွန်ဒါတခူး ကအွဉ်ႏဒါအရပ်ယို ယံမ်ဖေႏကအွဉ်ႏနယ်ဖေႏနဝ်ꩻ အရာႏအဝ်ယဲမောင်ဘွားယို မာဆာစဲင်တောႏသန် မောင်ဖြိင်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻတဲ့င် ပုတ်ꩻမွိုင်းယိုအလꩻ ယဲမောင်ဘွားနဝ်ꩻ ထွာပက်မꩻလွဉ်ꩻကာႏလဲ အပျဲတ်နဝ်ꩻသွူ။ အဝ်လူႏဖေႏချွင်ဗာႏအခွဉ်ꩻတွော့ꩻ ဖေႏချွင်ဗာႏလုတဝ်းဒိုင်း အဝ်ကိုက်ꩻထဲင်ဒါရွဉ်ꩻယို ယံမ်ကဖေႏချွင်နဝ်ꩻ အရာႏအဝ်ကပ်အခွဉ်ႏတောႏသားမောင်ဘွားယို မာစဲင်တောႏသန် မောင်ဖြိင်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻတဲ့င် ပုတ်ꩻမွိုင်းယိုအလꩻ ကပ်အခွဉ်ႏတောႏသားမောင်ဘွားနဝ်ꩻ ထွာပက်မꩻလွဉ်ꩻကာႏလဲ အပျဲတ်နဝ်ꩻသွူ။ အဝ်လူႏဖေႏတခတ်ခါယို ယံမ်ကဖေႏနဝ်ꩻ အဗွေႏပဲင်မောင်ဘွားယို မာဆာစဲင်တောႏသန် မောင်ဖြိင်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻတဲ့င် ပုတ်ꩻမွိုင်းယိုအလꩻ အဗွေႏပဲင်မောင်ဘွားယို ထွာပက်မꩻလွဉ်ꩻကာႏလဲ အပျဲတ်နဝ်ꩻသွူ။ အခရာနဝ်ꩻ ဗွန်ပီဒျာႏ ဥပဒေကီယိုဟွဉ်အသွင်နဝ်ꩻသွူ။ ပုတ်ꩻမွိုင်းယိုတဗာနဝ်ꩻ ထွာဆာစဲင်တောႏသန် ပျံတမိုးနဝ်ꩻသွူ။ ပုတ်ꩻမွိုင်း 320 ဖေႏကဆာစဲင် နွောင်ꩻလယိုဖုံႏနဝ်ꩻမး ထွာဆာစဲင်တောႏသန်မူနဝ်ꩻသွူ။ ပထမ တွဉ်လူႏ၊ ဒုတိယ လိုꩻသီးမဲတဖဲဖဲ ဖေႏကထီမွိုင်းတစဲးစဲးတာနဝ်ꩻမးခေထို။ တတိယ လိုꩻသီးနာတပင်ပင် ဖေႏကဟွဉ်မွိုင်းတစဲးစဲးတာနဝ်ꩻမးအွိုင်ထို။ စတုတ္ထ နမ်းစူအင်ႏကာႏ အဆွမ်ႏအသုပ်ꩻတဗာဗာ ဖေႏကထိုးသဲနဝ်ꩻမးကိုက်ထို။ ပဉ္စမ ယါကိုက်ထို နမ်းစူအင်ႏကာႏ အဆွမ်ႏအသုပ်ꩻတဗာဗာ သီးအာရဲင် မွိုင်းတဝ်းလဲ့ ယံမ်ဖေႏကချွတ်ယွင်ꩻတစဲးနဝ်ꩻမးကိုက်ထို။ ဆဋ္ဌမ ကတူးသဲနဝ်ꩻ မဲငါသဲနဝ်ꩻ အယွင်ꩻအဆင် ယံမ်ကကိုက်တစဲးတဲင်မး။ သတ္တမ အဆွတ်ꩻမွိုင်းတဝ်းလဲ့ တငါယို ယံမ်ကထိုးပာစဲင်သဲနဝ်ꩻ ယံမ်လွဲတရူးတမး။ အဋ္ဌမ အသက်ဖေႏကထွာအန္တရာယ် မွိုင်းတဝ်းလဲ့ ခမ်းဆာဗာႏသား မွိုးနံၤ 20 အကို ခမ်းဗာႏဝေဒနာအတောႏသန် မွိုင်းတဝ်းလဲ့ မွိုးနံၤ 20 အကို ဖေႏကဆာ ယံမ်ဖေႏကမၤနွောင်ꩻမွိုင်းနီနမ်း ကမၤတစဲးထမး စတဲင်ပြထန်ခါနဝ်ꩻသွူ။ အကဲန်အဘဲနဝ်ꩻ ပုတ်ꩻမွိုင်း 330 တွမ် ပုတ်ꩻမွိုင်း 331 ဖုံႏယို ခမ်းဗာႏသားအတာႏ ဆာစဲင်မူတရူးတဝ်း ဆာစဲင်တောႏသန်မူ ယိုနံၤမီအတွက် ပျံတမိုးအကျိုင်းခရာဖုံႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ အပိုင်ꩻကွာတဝ်းဝင်ꩻလဲ့ ဆာစဲင်ရူးရူးတွမ် ဆာစဲင်တောႏသန်ပုတ်ꩻမွိုင်း လၢႆဗာႏဒျာႏတဲင် မီးဖေႏပဲတမ်း မီးအွဉ်ႏထွဲပဲတမ်းနဝ်ꩻ ကွာနဝ်ꩻသွူ။ ခွန်စန်အောင်။ Bang Phi Na Bang Phi Meh Media, yam to ta sang ba po ke ni na da. Bang Phi Meh Bang Phi Na ni da. Bang Phi Na Bang Phi Meh Media, yam to tak ba po po ni na da. ဖူးဝေးမွိုးဖါသီး ကသေ့ထွိုက်သေ့သင်ဒါ သတင်ꩻထုꩻဖုံႏယို ဇွန်နီနီ နီသွဉ်းသီး အောက်တန်းနယ်လွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွားဖေႏအာဒါ ပရိသတ်သီးဖုံႏ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငဝ်းအနံၤ အထုးက့ꩻသူတာႏငါသွူအော်။ မီႏမီႏဖေႏအကြံဉာဏ်ဖုံႏတရူးတဝ်း သတင်ꩻဖုံႏတရူးတဝ်း ဖေႏပသဒိုင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသားငဝ်း Facebook page ကို နဝ်ꩻသွူ။ ထုးတကာႏတဝ်း ဖေႏပသဒိုင်ꩻဒျာႏ khamsarvoice@gmail.com ကိုအကဲမ်း ဖေႏသေလွေꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ က့ꩻသူတာႏငါသွူအော်။ ။ မဲယုကခေဗာအွို ကရီခါခွေႏတောမ်ႏနာ ဝင်ႏကတိတ်ညတကျိုးဆက်လို့ယိုနီႏခမ်းတာ ပေ့မဲပေ့နာပူဖုံႏတအုံႏတအာ ခမ်းကူခမ်းနာဟဝ်းကိုင်ခရာ သေထွာလို့တဝ်း ခမ်းသားခွေႏတောမ်ႏနာ